इक दिन यीशु मसीह होर कुछ लोकें कन्नै गल्ल ही करा करदे, ते ओह् लोकें गी एह् लगे समझान, "तुस धरती दे लून आह्ला लेखा ओ। जेकर लून दा सोआद बिगड़ी जा, फ्ही ओह् किस चीज कन्नै लूनका कीता जाग? फ्ही ओह् किसे बी कम्मै दा नेईं रौंह्दा, सिर्फ इस दे जे बाह्र सुट्टी दित्ता जा ते लोकें दे पैरें थल्लै मिंदी दित्ता जा। तुस दुनिया दी लोऽ आह्ला लेखा ओ। जेह्का शैह्र प्हाड़ दे उप्पर बस्से दा ऐ, ओह् छप्पी नेईं सकदा ऐ। ते लोक दिया बालियै दिपटे दे थल्लै नेईं, लेकन गूंट दे उप्पर रखदे न। उसलै उस कन्नै घर दे सब लोकें गी लोऽ पुजदी ऐ। इस चाल्ली थुआड़े लोऽ मनुक्खें दे अग्गें चमके, कि ओह् थुआड़े भले कम्में गी दिक्खियै थुआड़े प्यो दी, जेह्का स्वर्ग बिच ऐ, महिमा करन।" यीशु मसीह होर इस बचने कन्नै लोकें गी जो एह् समझाया करदे हे कि तुस धरती दे नमक और लोऽ ओ। इस तरीके कन्नै असें बी अपनी जिंदगी दे बिच एह् चीज करनी ऐ कि यीशु मसीह हुंदा आखने दा मतलब ऐ कि जिʼयां, मतलब, असें यीशु मसीह उʼनेंगी जानेआ, इʼयां गै असें अग्गें होर लोकें गी बी सनाचै। रोशनी दा मतलब, जिʼयां कि रोशनी जेल्लै चलदी ऐ, ते ओह् दूर तक्कर जंदी ऐ और काफी, मतलब, लोकें तक्कर पुजदी ऐ। इʼयां गै असें बी लोकें गी यीशु मसीह हुंदे बारे च सनाना और उंʼदे बारे च जो बी उʼनें, मतलब, कीता जिंदगी दे बिच, ओह् सारी चीजां सनानियां उʼनेंगी। और इʼयां गै नमक दे बारे च उʼनें बोल्ले दा कि नमक, अगर ओह्दे बिच नमक दा स्वाद नेईं रʼवै, ते ओह्, मतलब, सब्जी गी स्वाद निं करदा ऐ। इस्सै करियै सानूं नमक बी बनना ऐ, उंʼदे बचनें गी पढ़ना ऐ और उंʼदे बचनें गी उप्पर अमल करना ऐ और अपनी जिंदगी दे बिच लेआना ऐ। और इʼयै चीज यीशु मसीह होर लोकें गी समझाया करदे। और में तुसें गी एह् गल्ल आखना कि तुसें बी अपनी जिंदगी दे बिच एह् चीज लेआओ। जेकर तुसें दुआ करवाना चाह्न्ने ओ, तां कमैंट बाक्स राहें साढ़े कन्नै गल्ल करी सकदे ओ। यीशु मसीह हुंदी जेह्ड़ी रोशनी ऐ, ओह् थुआड़ी जिंदगी दे बिच बनी रʼवै।